Lăm Luka chăl 2, đŏk đơ̆ng trong 8 truh tơ 14, apinh mih môt. Kuh kơ 'Bok Kei-Dei, kuh kơ đĭ đăng bơ̆n. Inh apinh roi hơlơ̆k dơ̆ng lăm Luka chăl 2, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 8 truh tơ 14. Inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Jê̆ pơlei noh đei lu bơngai wei triu kral kơmăng wei lăng triu sư tơ bri. Minh 'nu linh jang 'lơ̆ng Kră Yang năm tơ'bôh kơ lu sư. Tơdrong mơsêh mơyang pơchrang hơdah tăp dăr kơ lu sư. Lu sư hli tơtei. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Măng 'nâu, tơ pơlei Đawit, đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă Sư, iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge tơsu khăn tơ'bĭch kơpal 'nhĕt kro lăm wa rơmo. Klaih kơ noh, lu sư 'bôh blư bla linh jang 'lơ̆ng lơ tơpă dơ̆ng hơdai păng buăl sư mă jur hơdrol. Lu sư hơri bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ noh hloi bơ̆n đăo kơ truyền đạo Yakơ tŏk tho tơ'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n oei dơ̆ng na đŏk hơdai hăm inh trong tơm lăm Luka chăl 2 trong 14, bơ̆n đŏk minh wơ̆t. Luka chăl 2 trong 14, bơ̆n đŏk minh wơ̆t, apinh bơ̆n đŏk hơdai. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơ̆n oei dơ̆ng na pŭn hngơ̆m đon hăm inh krao khan. Kon kŭp kơ̆l mơnê̆ kơ Ih, ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơ'ngla wei tơdrong arih đĭ đăng lu nhôn, mơnê̆ kơ Ih yua kơ jơ 'nâu, nhôn đei jơ lăng nơ̆r Ih, hŏk pơhrăm nơ̆r Ih, apinh Yang Bơhngol Ih oei hơdai đĭ đăng lu nhôn, đơ̆ng kơdih akâu kon bơngai pơma, tơblang, tơ'bôh, tơgŭm lu mi ma duch nă 'nhŏng oh bơngai lui lăm jơ 'nâu, Ih oei hơdai inh, wă kơ gơh tơblang hlôh hơdăl kơ lơ bơngai mơ̆ng. Ih oei hơdai đĭ đăng mi ma duch nă 'nhŏng oh bơngai lui oei tơ ala 'nâu, wă kơ mơ̆ng hơmet jơhngơ̆m, Yang Bơhngol Ih bơ̆ jang, dôm nơ̆r noh kư̆m đei yua lăm tơdrong arih lu nhôn, mơnê̆ kơ Ih, păng măng dơ̆ng apinh Yang Bơhngol Ih krôp kơ̆l đĭ đăng đơ̆ng jơ blŭng a truh jơ keh, lăm tơpang ti Ih, tơdrong mơsêh mơyang Ih oei hơdai đĭ đăng lu nhôn, mơnê̆ kơ Ih nhôn pŭn hngơ̆m đon krao khan. Yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng bơ̆n oei. Dah lah kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ'ngla pơjing lu bơ̆n, wei rong hăm chông hơnhăk đĭ đăng lu bơ̆n, gơh kŭm kuh ư-ang kơ Sư lăm pơgê 'nâu. Bơnê kơ Kră Yang, Sư chông hơnhăk bơ̆n đơ̆ng hnam truh tơ âu, dôm trong năm bơ̆n kư̆m hiôk 'lơ̆ng, bơ̆n kư̆m gơh kŭm kuh ư-ang kơ Sư đơ̆ng blŭng a truh tơ jơ 'nâu bơ̆n hŏk pơhrăm nơ̆r Sư. Bơnê kơ 'bok bơtho, thầy bơtho, bơngai bơ̆ jang, kră hnam yang, bơngai wei lăng hăm đĭ đăng mi ma 'bok yă, 'nhŏng oh bơngai lui lăm hơnih, pêng tŏ hơnih hơkŭm lăm jơ mă 'bar 'nâu. Apinh Kră Yang oei hơdai đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ jơ bơ̆n hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei pŭn hiôk, bơ̆n gơh hŏk iŏk kơdih lu bơ̆n, nơ̆r Kră Yang bơtho tơ'bôh kơ rim 'nu lu bơ̆n kơdih kơdih. Bơnê kơ 'bok bơtho Bư kư̆m đei 'mêm 'blŏk kơ inh, 'măn kơ inh jơ 'nâu, trŏ kơ jơ sư lăng nơ̆r mă lei sư dan kơ inh tơplih kơ sư lăm pơgê 'nâu. Bơ̆n kư̆m gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wă kơ hŏk pơhrăm hơdai. Inh kư̆m adrol kơ bơ̆n hŏk pơhrăm, inh kư̆m đei minh 'bar nơ̆r pơma bơnê kơ 'bok bơtho, bơngai bơ̆ jang, kră hnam yang, thầy bơtho, bơngai wei lăng hăm đĭ đăng mi ma, 'nhŏng oh bơngai lui lăm hnam kŭm Plei Pơdôr bơ̆n, kư̆m đei 'blŏk kơ inh sơng hăm đĭ đăng lu nhôn bơngai đei hŏk lăm khóa 10. Rŏ lăng bơ̆n kư̆m băt bơih, nhôn khóa 10 nhôn kư̆m hŏk đang keh năm 'nâu bơih, đei tốt nghiệp đang bơih. Bơ̆n kư̆m 'blŏk păng krao khan tơgŭm wă kơ lu nhôn gơh tơnăp, gơh kơjăp păng tơnăp lăm tơdrong jang Kră Yang dan tơ hơnăp noh kơnh. Ưh kơ băt kơ tơ yơ, hăm lei gơnang 'Bok Kei-Dei mă tơ hơnih yơ Sư yua lu nhôn kư̆m đei yua kơ tơdrong jang Sư. Bơ̆n kư̆m 'blŏk păng krao khan tơgŭm thêm kơ inh păng đĭ đăng lu nhôn. Lăm khei 12 'nâu bơ̆n đei phet 'blŏk hơdơr kơ Kră Yang Yêsu jur jing bơngai, yua kơ tơdrong 'mêm Sư, na Kră Yang Yêsu jur wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. Rim sơnăm bơ̆n đei phet 'blŏk hơdơr, wă tơ'blŏk kơdih băl tơdrong 'nâu ngăl. Na kư̆m ưh kơ đei 'nguaih kơ tơdrong 'nâu, lăm pơgê 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai kơ̆l 'bai khan hiôk hian kơ teh đak. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n đei kơtơ̆ng bơngai đŏk hei bơih lăm Luka chăl 2 trong 8 truh trong 14, na trong tơm lăm Luka chăl 2 trong 14. Bơ̆n chĕng hơdai kơ̆l ƀai khan hiôk hian kơ teh đak, trong tơm lăm Luka chăl 2 trong 14. Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Kơplah inh oei soạn ƀai 'nâu, inh đei đŏk minh tờ báo sư chih pơtôch kơ minh sơnăm 'nâu na. Sư chih lơ, mă lei nơ̆r kết luận sư chih tơ âu. Tờ báo 'nâu chih lơ, mă lei nơ̆r kết luận sư chih tơ âu, nơ̆r Yuăn. Sư chih khan: Từ những điều trên có thể khái quát tình hình chính trị và an ninh thế giới trong năm với bốn từ: bất ổn, bất ngờ, bất an và bất định. Wă khan, bất ngờ, đei lơ tơdrong truh mă bơngai bơ̆n ưh kơ băt lơ hơdrol. Bất ổn, tình hình chính trị, bơ̆n ƀôh lăm thế giới dang ei, sư bất ổn dêh. Năr 'nâu lâu, dơning loh, bơ̆n ưh kơ băt hloi thoi yơ. Bơ̆n ƀôh truh tơ giá kơphê, tiêu, jur tŏk, jur tơ ei bơ̆n kư̆m ưh kơ băt wă thoi yơ, truh tơ giá 'nhot, hơmrĕ hĕnh kư̆m tŏk lei lăi thoi ei mơ̆n. Bất an, dôm tơdrong truh pơm jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng hloi, hli tơtăm dêh. Na, tuch luch noh bất định. Yua kơ dôm tơdrong noh truh, jơhngơ̆m bơ̆n tơtăm na bơ̆n ưh kơ băt tơ hơnăp noh sư thoi yơ. Tơpă mơ̆n, bơ̆n ƀôh teh đak 'nâu rai đunh, rai lơ tơdrong truh. Bơ̆n ƀôh tơdrong jĭ tơ châu Phi, tơ bơ̆n, bơ̆n kư̆m qua Covid ki bơih. Bơ̆n ƀôh tơdrong tơblah đơ̆ng Nga hăm Ukraina, nội chiến tơ Myanmar, tơ Sudan, dah bơ̆n ƀôh căng thẳng Thái Lan hăm Campuchia, Ấn Độ hăm Pakistan. Lơ teh đak oei tơgar băl, oei tơblah tơdrong 'nâu tơdrong to. Truh tơdrong bơ̆n hơrih sa rim năr, phe ƀa tơmam sa lăm jơ̆p teh đak 'nâu hoi kơ mah. Kiơ̆ gơ̆p tĭnh khan dang ei, kơplah bơ̆n oei ngôi bơdâu, akŭm kuh kơ ư-ang Ƀok Kei-Dei, tơ hơnih nai, đei 99 triệu bơngai ưh kơ đei por sŏng 'nhot sa mah rim năr. 99 triệu bơngai, wă ƀăng jê̆ kon pơlei pơla Việt Nam bơ̆n 'nâu. Kư̆m bơ̆n kư̆m ƀôh hăm lơ tơdrong nai dơ̆ng truh jơ̆p kơ teh đak 'nâu. Trŏ thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei khan lăm Mathiơ chăl 24 trong 12 khan: Kơplah noh, kon bơngai rai đunh rai kơnê̆ dêh. Kon bơngai bơ̆n chă, kon bơngai bơ̆n hơpơi, wă kơ tơdrong hiôk hian ră, mă lei teh đak 'nâu ưh kơ đei tơdrong hiôk hian bơih. Lei na pơgê 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai pêng tơdrong, hăm kơ̆l ƀai khan hiôk hian kơ teh đak, bơ̆n pơhrăm pêng tơdrong. Mă minh, teh đak 'nâu hiong tơdrong hiôk hian bơih. Teh đak hiong tơdrong hiôk hian. Kon bơngai wơl jrok kơ trong, mă minh iĕ. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Êsai chăl 53 trong 6a, sư chih tơ âu: Đĭ đăng lu bơ̆n thoi triu jrok trong, rim 'nu kiơ̆ trong kơdih. Tơpă mơ̆n, đơ̆ng jơ phŭt ƀok Ađam hăm yă Êwa ưh kơ chu yom nơ̆r Kră Yang, weh hơtaih đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei, kon bơngai ling lang kơ hơrih lăm tơdrong pơmat tat, gleh glan hăm ơh sơ'ngon. Hơtaih đơ̆ng Kră Yang, kon bơngai bơ̆n nhen thoi triu wơl jrok kơ trong. Hơrih kiơ̆ kơdih wă, pơm kiơ̆ thoi kơdih akâu lăp đon. Lei na rai đunh, đạo đức kon bơngai bơ̆n rai jur kơđeh. Rai đunh, đạo đức rai jur kơđeh. Bơ̆n lăng lăm TV, bơ̆n lăng lăm điện thoại, bơ̆n đŏk lăm tờ báo, bơ̆n ƀôh. Yua kơ mâu thuẫn tŏ sĕt đĕch, yua kơ pơjah hil băl, kon bơngai bơ̆n pơlôch, soh, tuh đak xăng, pơlôch băl, jing lôch hloi. Hơtaih đơ̆ng Kră Yang, kon bơngai bơ̆n chă lơ yang nai, chă lơ tơdrong lui nai lăm teh đak 'nâu. Mă lei ưh kơ đei. Nhen thoi nơ̆r Kră Yang đei khan lăm Rôma chăl 1 trong 23 khan: Ƀok Kei-Dei mơsêh mơyang tih tin arih ling lang, kon bơngai mă kuă kơ kơkuh kơ Sư, na man kơdih rup kon bơngai, rup sem brem, noh bơih kơkuh khan yang. Hơtaih đơ̆ng Kră Yang, kon bơngai kư̆m đei lơ tổ chức gơ̆p pơjing wă kơ bơwei tơdrong hiôk hian, mă lei ưh kơ đei đunh. Bơ̆n băt bơih, đơ̆ng rŏng kơ chiến tranh thế giới thứ hai noh, gơ̆p pơjing Liên Hiệp Quốc wă bơwei tơdrong hiôk hian. Mă lei bơ̆n ƀôh nai, tă tơ lu teh đak lăm Liên Hiệp Quốc noh dơ̆ng lu sư nŏng kơ tơblah tơgar teh đak băl. Truh tơ Trung Đông, Israel hăm dải Gaza noh, bơ̆n kư̆m đei pơpao đơ̆ng blŭng a hei bơih. Campuchia, Thái Lan, nội chiến tơ Myanmar, Ấn Độ, Pakistan, lơ hơnih tơblah. Kon bơngai bơ̆n wă chă Liên Hợp Quốc wă wei tơdrong hiôk hian ră ưh kơ đei ôh. Lei na bơ̆n ƀôh kon bơngai bơ̆n weh hơtaih đơ̆ng Kră Yang, hơrih wơl jrok kơ trong. Lơ tơdrong hli krê tơrơ dêh, kon bơngai ưh kơ kĕ dŏng băl. Yua kơ kiơ? Yua kơ nơ̆r Kră Yang khan: Yua kơ đĭ đăng kon bơngai yoch ngăl, mă yoch ngăl wă dŏng băl liơ, tơgŭm băl liơ? Tơdrong yoch pơgơ̆r kon bơngai bơ̆n hơrih kiơ̆ kơdih wă, kơ gơh wă dŏng băl ôh. Lei na bơ̆n ƀôh teh đak noh hiong tơdrong hiôk hian bơih. Mă ƀar iĕ, yua kơ hiong tơdrong hiôk hian bơih, teh đak noh kăl kơ đei tơdrong hiôk hian. Bơngai Israel Kră Yang ăn kơ lu sư hơgei dêh, hloh kơ đĭ đăng. Mă lei lu sư kư̆m hơdrĕch hli tơrơ tơtăm dêh. Lei na ling lang kơ sư tơƀơ̆p, tơdah lu sư tơƀơ̆p, sư ling lang khan băl: Shalom. Mă năm tơƀơ̆p, mă wih brŏk lu sư rôp ti păng pơma dih băl khan: Salom. Bơ̆n đei pơchrang tơ kơpơ̆ng hơnăp noh, nơ̆r sư tơ kơpơ̆ng noh: Salom, na hơla noh đŏk wă khan, noh tơblang nơ̆r đŏk noh wă khan dah sư tơƀơ̆p dih băl, sư hơkat pŭn hiôk dih băl, pinh tơdrong hiôk hian oei hơdai bơngai mă sư tơƀơ̆p noh. Yua kơ sư hơpơi tơdrong hiôk hian noh. Mă truh tơ bơ̆n dang ei kư̆m lei lăi, kăl dêh kơ tơdrong hiôk hian hơđơ̆ng lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Đei minh 'nu ƀok hơgei sư pơma thoi âu: Minh 'nu pơtao gơh ba ăn tơdrong hòa bình kơ minh hơnih oei tơblah. Mă lei sư ưh kơ gơh ba ăn tơdrong hiôk hian kơ bơngai, kơ jơhngơ̆m bơngai oei đei tơdrong sơ'ngon. Lei na nơ̆r pinh ăn kơ lu bơ̆n, bơngai bu gơh ăn tơdrong hiôk hian kơ teh đak, dah pơtao ưh kơ gơh? Bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei, rŏ bơ̆n băt, nơ̆r Kră Yang kư̆m tơƀôh kơ bơ̆n bơih, lăm Êsai chăl 9 trong 5 đei chih thoi âu: Đe tơpŭ ăn kơ bơ̆n minh 'nu kon nge, ăn kơ bơ̆n minh 'nu kon drŏ-nglo, tơdrong pơgơ̆r tơ kơpal hơngiĕng sư. Đe gô krao sư Kră Yang pơtao hiôk hian. Tơpă mơ̆n, bơ̆n kăl kơ băt kơ tơ'ngla tơdrong hiôk hian. Lei na bơ̆n pơhrăm mă ƀar tih 'nâu, tơ'ngla tơdrong hiôk hian jơ̆ Kră Yang. Lăm Luka chăl 2 trong 11 sư chih thoi âu: Măng 'nâu tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu Ƀok dŏng pơklaih, Ƀok Kră Yang Krist. Tơpă mơ̆n, tơ'ngla hiôk hian noh Kră Yang Yêsu Krist. Mă minh noh, sư jơ̆ Kră Yang Ƀok Krist. Bơ̆n pơma kơ nơ̆r Krist wă khan Ƀok mă Kei-Dei tuh đak pơgang ƀâu phu. Dah bơ̆n đŏk lăm pah so bơ̆n ƀôh đei pêng tơdrong kăl kơ tuh ăn pơgang ƀâu phu. Mă minh, minh 'nu wă pơm pơtao sư kăl kơ tuh pơgang ƀâu phu. Mă ƀar, bơngai wă pơm ƀok soi đei tuh pơgang ƀâu phu. Mă pêng, bơngai khan lê̆ hơdrol. Pêng tơdrong jang: pơtao, ƀok soi hăm khan lê̆ hơdrol. Na bơ̆n ƀôh Kră Yang sư kư̆m jur tơ teh 'nâu sư pơm ƀlep pêng tŏ tơdrong jang noh. Sư Ƀok khan lê̆ hơdrol, sư pơtho kơ lơ bơngai nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Sư Ƀok soi, hăm sư jing tơmam soi kơ tơdrong yoch bơ̆n, hăm sư kư̆m pơtao pơgơ̆r lu bơ̆n, bơngai mă lui kơ sư, sư kư̆m wă wơ̆t iŏk lu bơ̆n, wă pơgơ̆r đĭ đăng teh đak noh. Bơ̆n khan kơ sư khan, hơnăn Kră Yang noh wă khan, tơ'ngla hiôk hian noh jơ̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Sư gơh pơm tôm tơdrong, sư mơsêh mơyang, sư Yang tơpă, sư dang ei Ƀă sư Ƀok Kei-Dei. Lăm Philip chăl 2 trong 6 chih thoi âu: Sư Kră Yang atŏ Ƀok Kei-Dei, mă lei sư ưh kơ 'mêm ôh tơdrong sư atŏ Ƀok Kei-Dei noh. Bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Yua kơ 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n na tơ'ngla hiôk hian jur jing bơngai. Lăm Mathiơ chăl 1 trong 21 chih thoi âu: Đe gô tơpŭ kơ minh 'nu kon drŏ-nglo, ih anăn sư Yêsu. Lăm Êsai chăl 9 trong 5: Đe gô krao sư pơtao hiôk hian. Lăm Philip chăl 2 trong 8: Akâu sư lei lăi thoi kon bơngai. Akâu sư lei lăi thoi kon bơngai wă khan kiơ? Kră Yang Yêsu, sư jing bơngai, sư dai lap, sư dai bơngot, sư dai nhơ̆m, sư kư̆m ơh sơ'ngon. Đĭ đăng sư lăi kon bơngai bơ̆n, lăp minh tơdrong đĕch sư pha kơ bơ̆n. Noh kiơ? Sư ưh kơ pơm yoch, kư̆m ưh kơ đei tơdrong yoch lăm tơdrong arih sư. Kră Yang Yêsu, sư Kră Yang tơpă, sư kư̆m kon bơngai bơ̆n tơpă mơ̆n. Nơ̆r Yuăn khan 100% Kră Yang, 100% bơngai. Lăp minh drô̆ sư đĕch đei tơdrong 'nâu. Inh pơma tơƀlŏk hơlen tơdrong 'nâu bơ̆n băt bơih ră. Inh tơƀlŏk kơ bơ̆n hơlen yua kơ kiơ? Yua kơ lăm kon pơlei pơla Israel noh sơ̆, Yêsu hơnăn phổ biến dêh. Đei lơ bơngai hơnăn Yêsu. Inh kư̆m hơnăn Yêsu, noh kư̆m Yêsu, noh kư̆m hơnăn Yêsu mơ̆n. Đei lơ bơngai hơnăn Yêsu, tơdah bơ̆n ưh kơ xác định hơđăl tơdrong 'nâu lei bơ̆n băt bơ̆n gô ƀônh kơ pơ̆k huăng. Yua kơ lơ bơngai hơnăn Yêsu, mă lei ưh kơ trŏ khan đĭ đăng lu bơngai hơnăn Yêsu noh jing tơ'ngla hiôk hian ngăl. Lăp minh 'nu Kră Yang Yêsu đĕch, sư bơ̆n đei pơma tơ kơpơ̆ng bơih. Sư pơtao hiôk hian, sư gơ̆p kon drŏ-nglo hơnăn sư Yêsu, sư akâu thoi kon bơngai. 100% Kră Yang, 100% sư bơngai. Drô̆ Kră Yang Yêsu đĕch, sư Ƀok dŏng pơklaih, sư tơ'ngla hiôk hian. Lơ bơngai nai hơnăn Yêsu ră, mă lei sư ưh kơ tơ'ngla hiôk hian. Inh tơƀlŏk bơ̆n tơdrong 'nâu wă kơ bơ̆n băt hơđăl, tơdah bơ̆n ưh kơ kơnăl hơđăl tơdrong 'nâu, lei ƀônh dêh bơ̆n pơ̆k huăng lăm đon lui lu bơ̆n. Yua kơ hrei 'nâu đei lơ bơngai iung kơdih sư păng khan: Inh âu Ƀok dŏng pơklaih, inh âu ba ăn tơdrong hiôk hian, inh gơh pơm 'nâu gơh pơm to. Tơdah bơ̆n ưh kơ băt hơđăl bơngai bơ̆n, Kră Yang mă bơ̆n lui noh Yêsu, sư Kră Yang Ƀok Kei-Dei, sư kư̆m pơm kon bơngai thoi bơ̆n mơ̆n, lei ƀônh dêh bơ̆n pơ̆k huăng. Pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n băt hơđăl kơ tơ'ngla mă bơ̆n lui ngeh, tơ'ngla hiôk hian noh Kră Yang Ƀok Kei-Dei jur jing bơngai, Kră Yang Yêsu Krist. Lăm Tơdrong Jang chăl 4 trong 12 chih thoi âu: Pă đei bu nai dơ̆ng gơh pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, Ƀok Kei-Dei ăn Kon pôm sư Yêsu Krist đĕch wă pơklaih bơ̆n. Mă ƀar iĕ. Tơ'ngla hiôk hian jur jing bơngai ƀlep trŏ thoi nơ̆r đei khan lê̆ hơdrol. Sư jur ƀlep trŏ thoi nơ̆r Kră Yang đei khan lê̆ hơdrol. Bơ̆n đŏk lăm Blŭng A chăl 3 trong 15, nơ̆r Kră Yang chih tơ âu: Inh gô ăn kơ e păng bơngai drŏ-kăn, adrĕch adrung bơngai drŏ-kăn hăm adrĕch adrung e gô ayăt dih băl. Kon bơngai gô juă bơhlơ̆r kơ̆l e, na e gô choh kơnơl jơ̆ng sư. Nơ̆r kon bơngai 'nâu sư viết hoa, sư pơma gah Kră Yang Yêsu. Noh jơ̆ nơ̆r pơma blŭng a, đei blŭng a khan lê̆ hơdrol tơdrong Kră Yang jing bơngai. Lăm Mika chăl 5 trong 1, bơ̆n đŏk bơ̆n kư̆m ƀôh. Sư chih tơ âu: Ơ Betlehem Ephrata, ih jing pơlei iĕ hloh kơ rơdơ̆ lăm rơbâu pơlei char Juđa, mă lei đơ̆ng ih gô tơpŭ ăn kơ minh 'nu Kră Yang, Sư gô pơgơ̆r lu bơngai Israel. Noh pơma kơ hơnih Kră Yang wă rơneh. Pơlei Betlehem iĕ đĕch, mă lei Kră Yang yua wă ăn tơ'ngla tih đĭ đăng jur rơneh tơ noh. Ƀlep trŏ thoi nơ̆r sư khan lê̆ hơdrol. Tơdah bơ̆n đŏk lăm Êsai chăl 7 trong 14 bơ̆n kư̆m ƀôh. 700 sơnăm hơdrol Kră Yang jur rơneh, Ƀok Êsai sư pơma lê̆ kơ minh 'nu bơngai hơdruh wă hơnăp Kră Yang Yêsu. Pă đei lơ câu nai dơ̆ng, dah bơ̆n đei jơ bơ̆n đŏk, dâu bơ̆n ưh kơ gơh đŏk đĭ bơdâu. Rŏ lăng lăp ƀar pêng câu 'nâu bơ̆n kư̆m ƀôh hơđăl bơih. Tơ'ngla hiôk hian sư jur ƀlep trŏ thoi nơ̆r đei khan lê̆ hơdrol. Nơ̆r Yuăn khan làm ứng nghiệm lời tiên tri, pơm ƀlep thoi nơ̆r đei khan lê̆ hơdrol. Đĭ đăng tơ lăm teh đak 'nâu ưh kơ đei bơngai bu sư rơneh khan pơm ƀlep trŏ thoi nơ̆r khan 'nguaih kơ Kră Yang Yêsu. Mă bơngai pơtao, mă bơngai jang tih, dah bơngai mơdrŏng, ưh kơ đei bu rơneh pơm ƀlep thoi noh ôh. Drô̆ Kră Yang Yêsu đĕch. Tơdrong sư jur ƀlep trŏ thoi nơ̆r đei khan lê̆ hơdrol noh tơƀôh Kră Yang, Sư Kră Yang tơpă, Sư pơgơ̆r. Ƀôh tơdrong Kră Yang tể trị, Sư hơmet tôm tơdrong. Bơ̆n ƀôh dah bơ̆n đŏk lăm hla ar Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng bơ̆n ƀôh, lăm hla ar Mathiơ, hla ar Luka bơ̆n ƀôh. Mari, minh 'nu bơngai drŏ-kăn hơdruh, mă lei Kră Yang lăp đon kơ sư na yua sư hơnăp Kră Yang Yêsu. Yôsep, minh 'nu bơngai drŏ-nglo jang 'long, mă lei Ƀok Kei-Dei yua sư wă wei rong Mari hăm nge 'lơ̆p noh. Tơdah bơ̆n đŏk tiếp lăm Luka chăl 2 trong 15 truh trong 20 bơ̆n ƀôh Kră Yang kư̆m hơmet lê̆ lu bơngai wei triu wă kơ năm chă tơƀơ̆p Kră Yang. Truh tơ lu bơngai hơgei, lu ƀok pơjâu, sư kiơ̆ hơnglŏng na năm chă Kră Yang, pơyơ̆r kơ Kră Yang ƀar hơnăn ƀâu phu hăm maih. Kiơ̆ kơ gơ̆p nghiên cứu truyền thống Do Thái, gơ̆p khan tơmam mă lu bơngai hơgei noh pơyơ̆r, noh jing Yôsep hăm Mari yua wei rong hnam dơnŏ sư tơ kơplah sư kơdâu tơ Ai Cập. Bơ̆n bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n ƀôh Kră Yang Yêsu Sư rơneh đei khan lê̆ hơdrol, Kră Yang kư̆m hơmet tôm tơdrong noh. Sư truh ƀlep trŏ thoi noh mơ̆n. Pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n băt hơđăl kơnăl kơ tơdrong 'nâu. Mă ƀar, tơ'ngla tơdrong hiôk hian noh Kră Yang Yêsu Krist. Sư Kră Yang, Sư Ƀok Krist, Sư truh ƀlep trŏ thoi nơ̆r Kră Yang đei khan lê̆ hơdrol. Mă pêng, tuch luch bơ̆n pơhrăm hơdai mă pêng tih. Kră Yang ăn tơdrong hiôk hian kơ teh đak. Lăm Luka chăl 2 trong 14 chih tơ âu: Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh. Bơ̆n pơhrăm hơdai mă minh iĕ 'nâu. Kră Yang ăn kơ bơ̆n tơdrong hiôk hian tơpă. Tơdrong hiôk hian tơpă. Hơdrol kơ bơ̆n pơma hơlen tơdrong hiôk hian tơpă noh thoi yơ, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm, bơ̆n ƀôh hình ảnh thoi yơ. Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơ̆n ƀôh hình ảnh kiơ noh? Đơ̆ng blŭng, ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei, na câu tiếp theo noh, hiôk hian kơ kon bơngai. Tơ kơpal plĕnh ti, tơ ala teh âu. Hình ảnh đối lập dêh hă. Tơ kơpal plĕnh ti, tơ ala teh âu. Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei, hiôk hian kơ kon bơngai. Bơ̆n ƀôh tơdrong liên quan, tơdrong kiơ noh? Nơ̆r Kră Yang tơƀôh kơ bơ̆n, tơdrong hiôk hian tơpă noh ưh kơ đơ̆ng kon bơngai chă ƀôh, chă đei, mă lei đơ̆ng Kră Yang ăn kơ kon bơngai, tơdah bơ̆n ư-ang hơnăn Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Tơ kơpal plĕnh ti, tơ ala teh âu, Kră Yang gô ăn kơ bơ̆n hiôk hian. Ư-ang hơnăn Ƀok Kei-Dei tơ plĕnh, na tơ ala teh âu, kon bơngai đei tơdrong hiôk hian. Bơ̆n mă tơdrong hiôk hian tơpă, hiôk hơđơ̆ng tơpă, sư ƀơm pêng khía cạnh. Mă minh, bơ̆n hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei, hăm hiôk hian ưh? Mă ƀar, kơdih akâu bơ̆n hăm hiôk hian hơđơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n ưh? Mă pêng, tơduă kon bơngai bơ̆n hăm hiôk jơnăp bơ̆n ưh. Sư 'bơm hơri hơri băl, tơdah bơ̆n ưh kơ hiôk 'lơ̆ng hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'bar tơdrong rŏng hơnat pat dêh bơ̆n wă đei. Mă inh mơdrŏng, mă inh hơgei, mă inh gơh rơgei, tơdah inh ưh kơ hiôk 'lơ̆ng hăm Kră Yang, chăl hơrih inh tơtăm dêh. Ră lăng bơ̆n mơn tơdrong kơdih kơdih lu 'nâu. Sơ̆ bơ̆n tim mă lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơdrong hơrih bơ̆n, đei hơrih kiơ̆ kơdih wă. Bơ̆n tơtăm, bơ̆n chă tơdrong hiôk hơđơ̆ng nhen thoi bơ̆n đei pơma hei bơih, mă lei kơ đei. Yua kơ kiơ? Yua kơ bơ̆n yoch kơnê̆ 'mê̆ 'mach. Lei na dah bơ̆n hiôk 'lơ̆ng hăm Kră Yang, bơ̆n đei hơđơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Tơdah bơ̆n hiôk 'lơ̆ng hăm Kră Yang, tơduă kon bơngai bơ̆n gơh hơrih hiôk chơt. Tơdrong noh nhen đei pơma hei bơih, ưh kơ đơ̆ng jên, ưh kơ đơ̆ng tơdrong hơgei, kư̆m ưh kơ khan yua kơ bơ̆n ưh kơ jĭ jăn. Mă lei tơdrong hiôk hian noh đơ̆ng Kră Yang ăn kơ bơ̆n. Đơ̆ng kơpal plĕnh ti, Sư tuh ăn kơ kon bơngai bơ̆n tơdrong hiôk hian. Sư pơgơ̆r păng Sư oei hơdai wei rong lu bơ̆n rim năr. Mă pơmat truh jĭ jăn tăp tang, bơ̆n oei hơđơ̆ng. Apinh Kră Yang tơgŭm, apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai păng tơ'blŏk kơ bơ̆n băt hơđăl tơdrong hiôk hian tơpă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m, đơ̆ng lăm bơ̆n hăm Kră Yang. Wă kơ bơ̆n kơdih akâu bơ̆n, bơ̆n hăm bơngai cheng kư̆m đei hơđơ̆ng lăi mơ̆n. Apinh Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n hăm băt hơđăl Kră Yang noh, Sư tơ'ngla pơgơ̆r, Sư oei hơdai, Sư ăn kơ bơ̆n hiôk hian tơpă. Lăm Luka chăl 2 trong 10 chih thoi âu: Linh jang 'lơ̆ng khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh roi kơ iĕm tơdrong 'nao 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai 'nă hal. Noh tơ'bôh tơdrong hiôk hian tơpă mă Kră Yang ăn. Noh jơ̆ tơdrong hiôk hian tơpă. Lei câu hỏi ăn kơ lu bơ̆n, pơm liơ wă kơ bơ̆n đei tơdrong hiôk hian tơpă noh hei? Pơm liơ wă kơ bơ̆n đei tơdrong hiôk hian tơpă? Noh tơdrong tơluch mă bơ̆n chĕng hơdai lăm jơ 'nâu. Tơluch mă 'bar iĕ. Kơdih rim 'nu bơ̆n kăl kơ sơng iŏk tơdrong hiôk hian. Wă kơ đei tơdrong hiôk hian tơpă, hơdrol hloh bơ̆n kăl kơ tơ'bưh hăm Kră Yang jơ̆ tơ'ngla mă hiôk hian. Bơ̆n đei pơma tơ kơpơ̆ng hei bơih, kon bơngai bơ̆n hơrih tơ teh đang 'nâu, đei lơ tơdrong hli tơtăm. Mă lei ưh kơ lăm hli tơtăm đơ̆ng thế giới noh đĕch ôh. Kơdih akâu lu bơ̆n kư̆m đei hli tơtăm lăm tơdrong chĕng lu bơ̆n mơ̆n. Rim 'nu lu bơ̆n oei đei hli tơtăm, oei hli tơrơ. Hăm trŏ ưh? Pơphŏ mă noh tơchĕng tơdrong jang tơ hơnăp ưh kơ băt wă pơm thoi yơ. Pơphŏ mă noh ưh kơ hiôk, yua kơ kon hơ'lơ̆p hnam dơnŏ ưh kơ pôm trong, ưh kơ tơproh tơdrong hơrih. Pơphŏ mă noh oei chĕng kơ chă hnam dơnŏ, tơdrong hŏk lăm hnam trưng kon hơ'lơ̆p. Đei lơ tơdrong bơ̆n oei tơtăm dêh. Bơ̆n trở lại câu hỏi, pơm liơ wă kơ bơ̆n đei hiôk hian tơpă? Jơ 'nâu bơ̆n pơih hơdai lăm Luka chăl 1 trong 30. Bơ̆n lăng pơlen nơ̆r mă linh jang 'lơ̆ng pơma hăm Mari. Nơ̆r blŭng a sư pơma thoi yơ: Ơ Mari, ih 'nĕ kơ hli. Lăm Luka chăl 2 trong 9 trong 10, bơ̆n đŏk bơ̆n kư̆m 'bôh, linh jang 'lơ̆ng pơma nơ̆r blŭng a hăm lu ba wei triu thoi yơ: Iĕm 'nĕ kơ hli. Tơdrong hli tơrơ tơtăm, noh tơdrong kon bơngai bơ̆n trải qua ngăl. Ưh kơ dang ei dơning dơmônh bơ̆n gô tơ'bơ̆p tơdrong noh. Mă dang ei oei ngôi hơkŭm kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei 'nâu, inh băt đei bơngai oei tơchĕng tơdrong kơdih bơ̆n, tơtăm lơ tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng. Trŏ ưh? Mă lei inh wă kơ bơ̆n hŏk iŏk tơdrong 'nâu. Mari, Yôsep, lu bơngai wei triu, sư bắt đầu đơ̆ng tơdrong kiơ? Hli tơrơ, hli tơtăm. Mă lei sư kết thúc hăm tơdrong kiơ? Hiôk chơt hăm 'nă hal. Inh wă kơ bơ̆n 'bôh tơdrong 'nâu, sư bắt đầu đơ̆ng tơdrong hli tơrơ, hli tơtăm, mă lei sư kết thúc hăm tơdrong hiôk chơt hăm 'nă hal. Dah bơ̆n đŏk lăm Luka chăl 2 trong 20 bơ̆n 'bôh: Lu bơngai wei triu wih bơnê kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ sư kơtơ̆ng hăm 'bôh tơdrong noh lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng khan kơ sư. Lu sư mơ̆ng nơ̆r Kră Yang brŏk noh, sư 'bôh tơdrong hiôk chơt kơ lu sư. Na inh mă pinh lu bơ̆n. Yua kơ kiơ đei tơdrong tơplih phara noh? Yua kơ kiơ tơdrong tơplih noh đơ̆ng hli tơrơ jing tơ hiôk chơt noh? Tŏk bŏk kơ tơdrong noh đei tơdrong kiơ truh kơ lu sư? Noh yua kơ sư tơ'bơ̆p hăm sơng iŏk Kră Yang kơdih kơdih lu sư tơ'ngla hiôk hian. Bơ̆n kăl kơ đei lăm tơdrong 'nâu. Mari blŭng a sư chrêu kơ đon, sư hli tơrơ kơplah mă linh jang 'lơ̆ng tơ'bơ̆p sư. Mă lei sư mơ̆ng nơ̆r Kră Yang, sư chu yom pơm kiơ̆, đơ̆ng rŏng noh sư đei tơdrong hiôk chơt. Lu bơngai wei triu, sư hli tơrơ, sư tơtăm. Đang 'nâu sư mơ̆ng nơ̆r Kră Yang khan kơ lu sư, sư năm hloi, sư chă Kră Yang hloi, tơ'bơ̆p hloi Kră Yang, na sư wih brŏk hăm tơdrong hiôk chơt. Lei na bơ̆n hŏk 'bôh tơdrong kiơ noh? Mơ̆ng nơ̆r Kră Yang, chă Kră Yang, tơƀơ̆p Kră Yang, mơn Kră Yang lăm hơkâu chăl hơrih bơ̆n păng wih brŏk hăm tơdrong chơt hiôk. Hơrih ư-ang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Inh 'meh pơma tơdrong 'nâu wă pơthim đon lui kơ lu bơ̆n. Inh ưh kơ pơma kơ lu bơngai ưh kơ tam mă lui, mă lei pơma kơ lu bơ̆n. Rim hơnăm bơ̆n đei phet ƀlŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang Yêsu jur jing bơngai ngăl. Rim hơnăm bơ̆n đei tổ chức lễ 'nâu ngăl. Mă lei hăm đei bơ yơ bơ̆n 'măn jơ năr jơhngơ̆m bơ̆n tơchĕng kơ Kră Yang Yêsu Krist? Hăm đei jơ yơ lăm dôm tơdrong bơ̆n tổ chức 'nâu, lơ lễ 'nâu bơ̆n hơri, pơtơ̆p hơri, pơtơ̆p reh, dôm tơdrong bơ̆n jang, trang trí 'nâu to, lơ tơdrong bơ̆n jang noh. Hăm đei jơ yơ bơ̆n 'măn kơdih bơ̆n hăm Kră Yang Yêsu? Hăm đei jơ yơ bơ̆n 'măn wă tơchĕng tơdrong 'mêm Kră Yang yua kơ bơ̆n? Lei mă năr Nôel oei pă minh giĕng hloh dơ̆ng. Bơ̆n chuẩn bị lơ tơdrong. Bơ̆n chĕp ba tơdrong blĕk, chĕp ba tơdrong ơh sơ'ngon. Na jơhngơ̆m bơ̆n pă đei hơnih kơ Kră Yang noh bơih. Nhen thoi hnam tơmoi sơ̆. Yua kơ ưh đei hơnih bơih lăm hnam ƀĭch tơmoi noh. Rim hơnăm bơ̆n tổ chức, bơ̆n tơƀlŏk tơdrong Kră Yang 'mêm kơ bơ̆n jur jing bơngai 'nâu rim hơnăm ngăl. Mă lei tơpă kơdih lu bơ̆n tam đei 'măn jơ? Pă minh ƀar giĕng bơ̆n truh tơ năr bơ̆n dan lê̆ wă kơ hơkŭm hơkuh ư-ang ƀlŏk Kră Yang jur jing bơngai. Mă lei inh wă kơ bơ̆n tơchĕng kơdih lu bơ̆n 'măn jơ kơ Kră Yang. Inh ưh kơ pơma kơ lu tam mă lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă inh pơma kơ đĭ đăng lu bơ̆n, mih ma 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n dang ei. Bơ̆n năm hơkŭm hơkuh, bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu jur jing bơngai, lei bơ̆n tam mơn kơdih Kră Yang lăm chăl hơrih bơ̆n? Bơ̆n tam lê̆ Sư pơgơ̆r lăm dôm tơdrong bơ̆n tơƀơ̆p noh? Tơdrong truh, tơdrong bơ̆n pơmat, tơdrong bơ̆n gleh glăn, bơ̆n lê̆ Sư tơchĕng na khan, ô, gô inh giải quyết kơdih inh. Bơ̆n lê̆ Sư tơchĕng na bơ̆n hơdrin kơdih bơ̆n. Kơdâu tơ ngai 'nâu, kơdâu tơ ngai to, bơ̆n ưh kơ krao chă Kră Yang. Pinh Yang tơgŭm păng mơnat kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n lăng chăl hơrih lu bơ̆n. Tơdrong 'nâu bơ̆n băt, rŏ lăng bơ̆n mơ̆ng rim hơnăm bơih, Kră Yang Yêsu jur jing bơngai, yua kơ 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n, wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n, ăn tơdrong hiôk hian kơ kon bơngai bơ̆n. Mă lei Kră Yang Yêsu jur bơih, Sư jur tơ teh đak bơih, Sư kư̆m tŏk tơ pơlei 'lơ̆ng bơih, mă lei bơ̆n tam lê̆ Sư jur lăm jơhngơ̆m bơ̆n? Pinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n huay kơ lê̆ Kră Yang tơchĕng, mă lei tơpă chăl hơrih bơ̆n đei Sư pơgơ̆r. Đơ̆ng tơdrong tơchĕng, đơ̆ng tơdrong bơ̆n pơma, đơ̆ng tơdrong bơ̆n pơm rim năr. Wă kơ tơƀôh tơdrong bơ̆n lê̆ Kră Yang pơgơ̆r lăm dôm tơdrong bơ̆n noh, na bơ̆n kinh nghiệm tơpă tơdrong hiôk hian tơpă bơ̆n hăm Kră Yang kơdih kâu lu chăl hơrih bơ̆n hơđơ̆ng, na bơ̆n kư̆m hiôk chơt hăm 'nhŏng oh bơngai lui chĕng bơ̆n noh. Pinh Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, chă Kră Yang đĭ jơhngơ̆m, tơƀơ̆p Kră Yang hăm mơn kơdih Kră Yang rơneh lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Nhen thoi nơ̆r Kră Yang lăm Philip chăl 4 trong 7 sư khan: Thoi noh na Ƀok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Kră Yang Yêsu Krist. Yua kơ bơ̆n lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Na Kră Yang khan lăm Yôhan chăl 14 trong 27 khan: Inh ăn kơ iĕm hiôk ưh kơ thoi bơngai ala teh âu ăn kơ iĕm hiôk ôh. Iĕm 'nĕ sơ'ngon păng 'nĕ kơ hli. Pinh Kră Yang dŭng bĭn hăm đĭ đăng lu bơ̆n, lăm trong tơm bơ̆n hei wă kơ bơ̆n ƀlŏk ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei đĭ chăl hơrih bơ̆n, mă Sư oei tơ plĕnh ti, Sư gô ăn kơ tơdrong bơ̆n hiôk hian kơ kon bơngai mă Sư lăp đon tơ hơla teh âu. Pinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ đĭ đăng, tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, nơ̆r Sư kư̆m gơh wơ̆ lŏ lăm chăl hơrih đĭ đăng bơ̆n. Yang tuh ăn pŭn hiôk kơ đĭ đăng, bơnê.